Te xik sok te tat mut. Ya xchol te tseltaletik te namey k'inal spisil te chambalametik ya ya'iybey sba te sk'opik, jich bit'il te xik sok te tat mut. Jun k'ajk'al te tat mut la sjok'obey te xik: ¿Bin yu'un te k'ex ya xwil ta ban ay te k'aal? Te xik la sut: Jujun k'ajk'al ya xwijlon ta ban ay te k'aal yu'un ya jk'an ya jk'opon, ya jk'an ya jmajanbey tak'in, bayal jbet. Tek'nix yu'un abi, xchi te tat mut. Te tat mut ma ju' smakbel jun k'op te ya'iyoj, ja' yu'un la yalbey te xik: Teme ya ak'an ya xk'opojat sok te k'aal, ja' ya sk'an ya xbaat a k'alal ya awa'iy te sbaibal jk'ayoj, ja' to nax yak ta jajch'el a, soknix ja' to nax yak spokbel a te sit te k'aale. La sch'uun te xike, ja' yu'un k'alal la ya'iy te sbaibal sk'ayoj te tat mut, wil bael ta sleel te k'aale. Yak to nax ta jajch'el a k'alal la staj ta ilel. Talon me k'aal, xchi k'oel te xik. Bayal ilin te k'aale, ja' yu'un la sjok'oy bin ut'il tajot, mach'a noptesot te bee. Ma ju' smakbel yej te xike, ja' yu'un la yalbey te bit'il te tat mut la yal bin ut'il ta tael te k'aale. K'opojik jts'ijnuk, ta slajibal te k'aal la sjok'obey te xik bin ut'il ya staj te swe'ele. Ja' yu'un ya sk'an ya sna' teme ya sman te swe'el te xike. Te xik la sut: Ma'uk, ma jman te jwe'ele, k'ebembil ya jta. La sut te k'aale: Yo'tik to, ya me xjajch amanix te awe'ele. ¿Ay bal awiloj teme ay xnich'anab te tat mute? Ay me, bayel me xnich'an te tat mute, xchi te xike. Te bin la xcholbey sbaike, ta slajibal te k'aal la yalbey te xike: Lek ay, jich me ya atoj te awe'ele, ya me ati'bey spisil te xnich'anab te tat mute, ya me amilbey spisil te jay kojt ay yu'un ora to, soknix te jay kojt ya xtojke. Jich la yal te k'aale, ja' swenta te bit'il te tat mut ma la sna' smakel te yeje. Te xik bujts'anax la ya'iy te bin la yal te k'aale. Ja' yu'un ora to, te xik ya sti'bey te xnich'anab te tat mute. Ma'yuk bi xju' spas te me' mut, soknix te tat mut ta sk'ejel te ch'in mutetike. Ja' yu'un te tat mut ma ju' sk'ejbel te k'op te ya'yoje.